Ka benjiri ja, Zando wa ye. DJ, toka kumwita kolera. A melodia perfeita é com DJ Tiuda. Ai, le Zando wa ye ha. Ei, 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 ai, le Zando wa ye ha. Eni mali nwe, ai, le Zando wa ye ha. Ei, ei, ai, le Zando wa ye ha. Dobo kwimbe, ai, le Zando wa ye ha. Bako mwenzi kwenye hanu kutaka ndiye, hela mfanyiri ngale wakanje, ndiye, hela. Ibawa, ibawa, kwenye hela. Na mwana karuli ni mbwa. Ibawa, renhe. Yanda ke mbwa ko baya. Ko praia? Pende rugere ko praia? Yanda ko praia. Mwana hanu kutaka hela, hela kutaka meko. Atu tena kunyana mbwa. Ko praia? Make pakako? Era mjite jine bale kwenye hamo ke. Obo ibawa bana nge pakako ko praia. Oyo omusika ndyikeipakelako ko praia ko. Mukipaka ko, ju linga linga. Otyanda ko praia ko, na ka ko machira ko nyana. Ko praia ko na. Ko Kuno kupinde ko praia. praia ko tenda nawa, manje kulongesa onyana. Ya, ko praia ko na. Oyo tanda ko, omunthu tanda ko hamwe manje kulongesa. Ya, handa ñgeni? Omusika oyo yali mai. Mikulongesa ole. Oyo yali musika jo. Osafe yo BF. BF ya? BF ya. Yo njola. Njola. Ipaka ba nyana. Kwa ko nje ba imbo. Ya, kwa ko nje ba imbo. Oyo, vana va mune minje njiri, nyana ina no ndiya bange, nga mono ndiyo. Omusika nga yo shebe. Ko nje shayalela. Omusika yo shira shira, mukipaka ba muna hanu kunyana. Oyo omusika yovanthu vanene folo kukalavala nga kwa luke manera. Era da, munga ipaka, munga kuna we paka ka biyo, manje kipaka ko bala. Ka we ya ko bala, kwanu kipaka ko. Ko chipuka pa uchiri ya na wa ite chipwa, po kero neka kumakela. Ngotyo kuna ne kumakela sha kwa landula, mwa munu musika ni haleo. Kwa ka munu kwata, ne je kulongesela apa ta. Ko bala ko kuno ko bala, ko jo hepaka musika yo ya. Ove BF ya, yande ku ya na ko. Ko, ndyikenda, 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 ndyikenda. Ipaka. Ko, we kuno kushete kuno nani? Mjirali ya na hana kuno. Ipaka we. Ove vanthu vanene musikira. Ove vanthu vanene ayo hanyuma. Rogeni manje kulongesa na musiko yo mundi maye. Ame kubeta nyi tibira. Oyo tata, tama na, tama na. Ujete nga china uhindika nga. Tame na bara, omunthu wali kajuka waje. Tame na bara nga ba. Atoki atoyo, toki mo yiri musiko mune utira pa, otinga, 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 otinga. Ipaka wenda. Ipaka. Musiko wenda gera. Ai, le Zando wa ye ha. Ei, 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 ai, le Zando wa ye ha. Eni mali nwe, ai, le Zando wa ye ha. Ei, ei, ai, le Zando wa ye ha. Dobo kwimbe, ai, le Zando wa ye ha. Dobo kunyane, ai, le Zando wa ye ha. Oh, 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 le Zando wa ye ha. Eni mali nwe,